Ni si nge lo so ni kan jo na. Ni lo so ke go re ka. Ha ha ke chen ka je ka thi ho re na. Lo hi ka re wa ko ga ni dan lo hi ni hi lo hi ka ho ni. Songmi ge le ni ka sho. Lo lo bi ho. Ni sho ge ri, ye no. Songmi ge the mi no. Ni the Songmi ge le gon ko ko ba ki sho. Ana jo hi de hi jo lo ka ni Songmi ge ki sho. Ni ye tin le. Songmi ge le Samuel ko. Samuel yo Songmi ge ka ko kon Sam. Siwan to tho, ntu Songmi ge yo ko the. Ale Songmi ge ka ko kon Sam. Shang tho le. He ka binga. Kanyo me. Ale, ta he nyo, re he ga. Pongbi, le gen se pongbi me, seno. To sisi seno lo ga sisi, ale he te le ka gen mo, o ta gen mo, ale ka nya he. San the bio, a seno, Jorhat ki, o ta gen sen, ale nyo re. Cho gong reo, gwa lo gong reo, shi da reo, ale kha reo. Mo yo, cho mu yo le kha reo. Sige nyo Songmi ge le ka sho, yo Songmi ge le ka ko le, san sa ko le. Sige nyo, ni ke a gong ko ga gwa hi, ni ke le ga hi, le ko ni, yo sige nyo. Anthony, ale Thegong ro Charles Leo anango chowkidar thero. Ale, atari wo yo ale sa. Yo ana chowkidar thero. Chen sen sen tam pe. Chen sen sen le chowkidar thero. Cho le chowkidar the sho. Ale, chang the ga sisi, senior senior che, Bible, aori Bible le gong lo do. Che ga sisi a nang o, kehi chairman the do liya atho si. Cho a le o kehi chairman che. Cho shi nyen ga le the sho, ke de la, tham yo, anang o secretary. So secretary lo ni o the shi. So shi nyen ga ho. Ya ke benga ti shi ana secretary, treasurer ke. O treasurer ko ho ni o the shi. So the shi o gong re. Then the se pa je che che ni. Ni o pastor ku ba shi a pu shi. So pastor se shi a le. Then the se pa je, then the se ku, then the se ro. Chen sen tam de re. Chen taro, ele pastor. Dole shi nyu shi jin chen ju yo, ka shen ke te de yo le, dolo su le. Tanga thega shi shi, anang de, rini no lo. Tanga chen she me, short term, chen me, she me le. Ata sho gong le ha thega, nineteen ninety, nineteen mo. Aleo pastor kuli, aleo pastor kuli. Sa gong le kuli. Sige nyo Songmi ge ku sho li, dolo de ko ho. So shi nyo shi ya le ta de la. Ite association dare anango license holder thamle. Lo se de nyo, ale license holder thamle. So shi nyi gidare, Karbi nyo dare, Nation Media, ale Roasi Baptist Church. Tan temo, ngong muga, ukondre, kaya siga, Roasi Baptist Church Thegong re. Chale Thegong re hi hi. Kame ye kapu be, inde. Chale Thegong re ga hi hi. Ame me dare, eta kimu. Pastor le Thegong re, sorry, Bible gong koga. Thegong re, ale Thegong re ga hi hi. Kami da re kan sing e. Bible hi semo, se ka than to re, ngan thu ri. Ngan Songmi ge kina mo, Songmi ge he na ba. Hile shide nyo. Ton the ahi, tenge kalo yo, chen hen pung ho kyo ha. Kyo ahi nu yo, ane me sami. Kyo me pung yo, a me saro yo. Me yo, me sami di, me yo lo si yo, lo ba yi yo. Kyo ni de shi de shi kam te. Kyo ni di yo, Sangcho he ke yin so, ahi ko nang o, kongwa mo he, shi da yi ke, ahi da jo he yin, ahi kongwa mo he, ahi ka bong le, kon te bong le, he shi de no song yi je, che na me nyo, song yi je he no gwa, shi de no, a kong ka ko nyo, ka che nyo me ho he nyo me, hi ho yo la se lo me nyo, ni yo ka ni ka ni he. Asile nyo song ye, nyo atubu nyo lo, hello. Ton the, mobile hi, kensyo, yekalo nyo da nango, yonga thang helo da. Yonga kong bu, cheka hana, ani lo nyo da. Ani ye kong.